jing hmâo mơ̆n tơlơi pơdah đĭ, mă bruă hăng rơča ană dêh kara. Yua ta hmâo mơ̆n tơlơi hơgră ñu, tơlơi ră ruai ta, yua tơlơi hơgră ñu, tơlơi Yuan klin ñu. Lu mơta, djŏp tơlơi Yuan klin ñu ngă, djŏp ñu plơi laih. Čih čang kơ ană ƀôn sang ta, čih čang kơ anŏ djuai ană dêh kara. Abih bang kơ ta ngă sa pran sa jua, hoặc là tơlơi hơget ta mă bruă amăng mơnŭn. Anŭn yơh ta jing ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai. Tơlơi ră ruai anai jing tơlơi sĭt kơ mă bruă amăng rơča ană dêh kara. Yua lu mơta djŏp mơnuih Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang ƀing ta thâo pơmĭn glaĭ, čang ƀing ta thâo glaĭ mơ̆ng tơlơi phŭn jung tŭ ñu, mơ̆ng đưm amĭ ama ta, ơi yă ta, tơlơi ră ruai, biă đĭ, tơlơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh čang hmâo lĕ tơlơi pran jua kơ ƀing ta ngă tui, čang đuaĭ đuaĭ bruă tơlơi ƀing thâo hluh glaĭ amăng rơča ană dêh kara. Anŭn jing lŏn ơi yă ta. Abih bang ƀing ta čang thâo hluh tơlơi mă bruă anai jing hiam laih. Yua hơget tơlơi hiam yơh? Yua ta hmâo laih, jing čang lĕ kơyâo ta pla laih. Hơnai kơyâo jing ta pla laih, ta čang čă, čang ñu hmâo phŭn, ta ƀuăn phŭn anŭn. Ta pơkă mơnuih ta. Mơnuih ta, ta hmâo mơnai laih, hơnai, ta hmâo ană laih. Hiư̆m pă ta, ta hmâo ană lŏn ñu lĕ mă bruă. Anŭn yơh. Kơyâo pơtâo ñu hmâo phŭn. Amăng mơnuih ta ñu hmâo lŏn. Anŭn yơh ta. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi ta thâo pơmĭn tơlơi hơgră ñu. Kơyâo pơtâo, ta pla đôč ñu ƀuh ta jơng. Ñu kơ̆ng kơ̆ng. Anŭn lĕ. Mơ̆ng ñu tơ̆ng djai lĕ hmâo mơ̆n. Mơ̆ng ñu tơ̆ng tơdip lĕ hmâo mơ̆n. Ñu đĭ ƀu đĭ ôh, trŭn ƀu trŭn ôh. Anŭn ñu ƀuh hmâo phŭn anŭn. Jing ta hmâo phŭn, ta plĕ nao. Jing hiư̆m pă, tŭ ñu hiam lĕ. Anŭn ta thâo pơmĭn laih. Bruă anai. Bruă anai hrup lĕ bruă. Ta bruă anai čang. Kar anŭn. Anŭn yơh ta lĕ. Bruă anai kar kaĭ mơ̆n. Ta pô anai ană ta. Pô anai ta, ta pô anai čĕ ta kar kaĭ mơ̆n. Hmâo lŏn lĕ ñu dŏ lĕ. Ƀuh hmâo lŏn hiư̆m ta dŏ. Hmâo lŏn lĕ ñu thâo ngă mua, ngă čăm ñu. Jing lĕ ƀuh hmâo lŏn lĕ hiư̆m tơngă. Yua anŭn lĕ ta lĕ. Kơ tĕč năng tơlơi bruă anai čă. Dua tŏ anŭn yơh. Dua bit anŭn jing anŭn yơh jing sa sa ñu. Anŭn yơh jơ̆ ta thâo pơmĭn tơlơi bruă anai jing hiam laih. Tơma bruă ta. Yua tơlơi anŭn yơh jing phŭn laih. Đưm laih dih. Ơi yă ta hmâo laih. Phŭn ñu hmâo laih. Phŭn ñu ƀu hmâo ôh. Tŭ ñu ƀu hmâo. Anai hrup lĕ kơyâo pơtâo. Anŭn. Đăm bruă anai. Biă lĕ ta mă bruă anŭn. Jing hăng ta yơh mă bruă ôh. Pla kơyâo ƀu hmâo phŭn. Ta lĕ ñu đĭ laih. Ƀu hmâo đĭ ôh. Pla bơnga ñu hmâo phŭn mơ̆n. Ƀu kơ lăng hmâo phŭn sa bĕ. Ta plĕ nao phŭn. Mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n mơnuih ta. Ta hăt ta yua. Ană ta yua. Ta pô anai ană, ta pô anai čô čĕ ta. Hmâo lŏn ñu dŏ. Ƀu hmâo lŏn hiư̆m ta dŏ. Ta pơmĭn dêh. Trong bruă anai ta pơmĭn dêh. Lu mơnuih ta pơmĭn lĕ ôh. Samơ̆ đe anŭn kơ ră ruai anai mơ̆ ơi khua. Ră ruai tơlơi. Jing tơlơi anŭn jing čang ta thâo pơmĭn abih bang ta tơlơi khăp ñu. Ră ruai tơlơi, tơlơi anŭn tơlơi anŭn. Chính trị. Anŭn lĕ. Anŭn yơh jing tơlơi anŭn. Biă anŭn yơh. Hiư̆m ta thâo. Hiư̆m ta thâo pơmĭn. Ta pơmĭn laih. Ƀuh laih. Ƀu hiăp ƀu blang laih. Ƀu hiăp ƀu blang laih. Anŭn yơh abih bang ƀing ta. Anŭn yơh tui ta thâo pơmĭn. Ră hơtăp kơyâo. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh. Jing ră anai, ană mơnuih ta hrup kơyâo, kơyâo hrup mơnuih ta mơ̆n. Kar laih. Anŭn yơh ta. Anŭn pơm ră yap anai. Ƀu djơ̆ anai tơlơi bruă, tơlơi ră ruai anai lĕ. Jing lĕ anŭn kơ tŭ kơ pô, ră ruai anai. Mơ̆ng glông dih brơi tŭ tơlơi ră ruai. Đĭ čang tơlơi, čang ta thâo pơmĭn. Abih bang ƀing ta yua bruă sĭt mă amăng rơča. Bruă anai jing mơ̆ng kơ tĕ, ta ư bĕ, bruă anai. Jing anŭn hiư̆m pă ta. Thâo pơmĭn tơlơi ră ruai anai. Jing ta thâo pơmĭn abih bang laih.